Diosnintsik nican, Diosnintsicta Abrahamrecur, marcäquininrecur, feninrecur, pe confiacunqanrecur Diosnintsicman pe creyin. Y llapan marcanpita eucun, juc mana ni musyantsu ni meta ewananta. Pero solo pipan pellaman marcäquicar, Diosllaman, ya, Diosllaman yäraquicar. Exacto, queno ari. Entonces yarqurin Abraham warminwan, tsurinwan yarqurin. No, ya warminwan y sirvientincunawan yarqun, porque carqanraqtsu tsurin, pe qolloq carqan. Y yarqurin. Yarquricurna, Diosnintsik ricätsin juc marcata. Y yarqurir queno ampipa punuconqancho nin: "Abraham, taqenomi tsuriqui canqa. Yupeta puedinquicu ampipa chir?" ninaq. "Qoyllurcunata yupeta puedinquicu, estrellacunata?" "Manam," ninaq. "Jenomi qampa tsuriqui canqa. Lamar aqushano, taqe qoyllurcunanomi qampa tsuriqui canqa." Pero Abrahampa tsurin canaqtsu. Jina Diosnintsicta ninaq: "Pero Señor, noqaqa qolloqtaq cä. Juc empleado, juc mayordomo can Damasceno jutiyoq. Pechi heredamanqa", nin. Pero Diosnintsik nin: "Manam." ¿Y Abraham eca watayoqna carqan? Abraham canaq 90, 100 watayoqna, warminna carqan 90 años. ¿Qam creyinquimancu Dios juc warmi 90 añosyoqta qeshyaqyätsinanta? Pero qam nunapaq imposible, nunapaq imposible, pero Diospaqqa manam, Diospaqqa manam. Entonces, jemi Dios nin, rique, Abraham creyerqan juc marcapita eucunanpaq. Abraham creyerqan peno sirwinanpaq. Entonces, ya, Diosnintsik yape watucarin, nin Abraham: "Tsuriquim canqa." Angelninta cachan, el ángel de Jehová nin Diosnintsik. Jina ewanaq y ninaq: "Warmiquim qeshyaq tuconqa. Watan queno caqta cutiramushaqmi, tsuriqui canqa." Jina Abrahampa tsurin canaq, Dios nenqan Isaac. Claro, warmicho tsurin carqan siervancho. Pero Diospa prometiconqanqa Isaac. Rique, y jina Diosnintsik, rique, jellachoraqtsu probanraq, ¿ah? Jucllella tsurin seguramente 8 años, 12 añosna charcun. Y nin Diosnintsik: "Jucllella tsuriqui qonqaqta, ewe Moriah montiman, taqe jircaman, jechomi noqapaq ofrecimanqui, jechomi noqapa qarenï qomanqui, quiquin tsuriquita." ¿Jucllella tsuriquita qamta Diosta qoycunquimantsuraq? Mana. Llaquishwanchi, ¿o? Llaquishwan. Pero Abraham Diosnintsicta cäsunaq. Rique, jecho jina marcäquican. No, él se cumplió todo. Jecho marcäquican. Y dice el jina, Señor, y jina tsurinwan ewayänaq, siervuncuna ewaricur, tsurinllawan pasayänaq, tsurin yantata catanaq, quiquin ewanaq. Mitsuta aparcur, ninata aparcur. Chäriptinnash ninaq: "Pero papá, ¿imatataq Diosnintsik qarenin qoshun? Carnintsik cantsu, üshantsik cantsu." Jinash ninaq: "Diosnintsikmi churamonqa." Y jina watar qallaycuyänaq, tsurinta pancarcur, cuchilluwan roqorinanpaq quecaqcho, Diosnintsik angelnin qayaycamunaq: "Abraham, Abraham, ama tsuriquita wanutsïtsu." Jeno niptinnash queno tumecunaq, juc üshana limpu shiracho, limpu jecho pancacashqa, watacashqa quecanaq. Jetash tsurinpa vecisnin, tsurinpa rantin cayanaq. Rique, Diosnintsik eca cutim Abrahamta probarqan. Yarqorqan mana reqenqan marcaman. "Tsuriquim canqa estrellano," nerqan. Y tsurin carqan, auquinna quecaq. Y japallan tsurinta mañarqan. Y Diosnintsik imanomi churarqan japallanpa vecisnin, juc üshan qarenin qonanpaq. Y je marcäquimi noqantsik Diosman creyicushqa pasamun. Cayanqui canan. Si Abraham Diosta creyishqa, y noqa Diosta creyicarqa, ¿Abrahamnocu cä manacu? ¿Abraham tëtätsuraq canman Diosman marcäquita yachatsimarqa? Ömi. Jenomi nin, jemi Abrahampa tsurinmi cayanqui, Abrahampa castanmi cayanqui nimantsic Biblia. Canan cäyiriyarqonqui je historiata completo, ¿o? Shumaq. Como nuestro abuelo. Ajá, amén. Pero fenintsicrecur, marcäquinintsicrecur. Ajá, amén.